مواظب باشید پولاتون رو تبدیل به چیزی که قابل تکان دادن هست نکنید. هرچی لذت بردی، عشق کردی، کیف کردی، بهره‌مند شدی، دست بزن بابا. شب آخر، اینجا اصفهانه، بزنید به خدا که ماشاءالله، چه دست، چه اصفهانی. ایران سرای آرز، این گربهٔ خاکی، این شیر ندیمان، از شمال تا جنوب، از غرب تا شرق. به والله من دیدم، من به چشم خودم دیدم که این جوانها داشتند سنگریزه‌های ساحل همین بندر انزلی رو برمی‌چیدند تا خانم فلان ژنرال قنسول روس پاش رو ماسهٔ نرم بگذاره. تف! به خاطر کی ما به این روز سیاه افتادیم؟ به خاطر خودخواهی و خودپرستی کسانی که قدرت رو به دست گرفتن. امره مجبور کودی که امی زمین پدریه بفروشیم، امره مجبور کودی که امی زبان مادریه فراموش کونیم، که امان چشم باز کونیم دور تا دور غریبه بیسه، دور تا دور پر از سرزمین‌های اشغالی ببه، دور تا دور اوشان امره تصمیم بگیرید. با توجه به اینکه قیمت زمین‌ها و املاکی که الان تو گیلانه نسبت به بقیهٔ نقاط کشور خیلی رشد چشمگیری نداشته و سرمایه‌گذار باهوش و بزرگ اومده اونجا سرمایه‌گذاری کرده، داره به ما این سیگنال می‌ده که در آینده استان گیلان رشد می‌کنه. پس اگر می‌خواید ملک بخرید، یواشکی می‌گم، استان گیلان گزینهٔ خیلی خوبیه. بینی‌ویس چی واجه‌یه صرافان، رتبهٔ یک سرطان گوارش و شیرابهان. بینی‌ویس چی غیب بوستید نصف همی کوهان، خوشک کودن دارید، ویلا کودن دارید، کفر و خان. بینی‌ویس چی مرگ مردابه هنزلی که پر بوسته فاضلابه خانگی و صنعتی. انه حریم به گل تصرف کودی، تایش مشتک بزه‌یی که مردابه هنزلی. بینی‌ویس رشت خل به جزر جوب غرق لجن دورون چل بیگیفته پر بود. چی می‌دیرین وارینه هنگار ایه بکودید، عروس جوانه اره هر کاری بکودید. لال بیبید که زنید فقط هر چی می‌دوستی کویش جمع کنید از شهر. به زودی اینها ثروتمندترین مردم ایران خواهند بود. چرا که از 10 سال پیش شروع کردن به خرید زمین‌های هکتاری کشاورزی و باغی در گیلان. بهترین شرایط ساختمان‌سازی الان. هنوزم گی گیلانه وا بدن، من هه خاکه شینم محاله بیدینم لاله بم. دونیام خط فدید من میرایشم خشم می صدای بیدین. خشم گیلان. بینی‌ویس چی عمق مشکلات، جوان بیکار جه گیلان اقتصاد. بینی‌ویس از امی تشکیلات، بعدش بینی‌ویس امی جیب خالی و وضعیت افتضاح. علی کاظمی و هاشمی بجاره بهت امیر ماهی فروش لوتکه حراج بزد. حسن خوده به زیتونانه فیشاد فراد و انه برار خوشانه چای باغ ویچد. علی کاظمی هاشمی و بجاره بهت امیر ماهی فروش لوتکه حراج بزد. حسن خوده به زیتونانه فیشاد فراد و انه برار خوشانه چای باغ ویچد. بینم هنوزم گی گیلانه وا بدن، من هه خاکه شینم محاله بیدینم لاله بم. دونیام خط فدید منم میرایشم خشم می صدای بیدین، خشم گیلانه گم. چرا منی که می شغل ماهی فروشه انقدر رودخانه‌انه کثیف بوکونید که ماهی وجود نداره؟ چرا منی که او بجار تمام می زندگیه، چرا باید اونه بنم بفروشم؟ آقاجانشان، می پدر بزرگشان، تمام خوشان زندگی او بجار امره رو به راه کودید. چرا باید خو بجاره بفروشه؟ چرا من چای فروش باید هر سال آسیب بیدینم؟ چرا نباید از ابریشم استفاده بوکونم؟ چرا ان همه کارخانه‌ای که امان داشتیم تک تک پشت هم باطل بوستن؟ در نتیجه چرا من جوان باید بشم کارگری این نفره بوکونم که او زمین قبلا میشین بو، به دلیلی که پول ناشتیم بفروختم؟ لال بیبید که زنید فقط هر چی می‌دوستی کویش جمع کنید از شهر. امره نخایه شیمی زاکانه کونید شرم از شومان هیوله هم که چطو خایید فدی شهر. ولکون به اسم بخوره گولی جر، فارسه به گوش مارکو پولو یا هوینجر. هرچی امانه حالی نیبه امی درد همیشه، ایا اویه نیه حق لبه در که نبه در. شومان چی خایید گیلان جه قسمی یانه ها بخایید فارستانید به ته. ای وای مره کاردم بزنی، ده خون نیه نابود کودن درید بی خاکو میزاد کایه. واقعاً ننم. اینقدر، یعنی ننم الان حرف درستی ایسه یا نه. واقعاً گیلانه دیرین وارین بوکودید. به معنای واقعی کلمه. بیا دنبال هم موضوع که چه بلایی سر امان آمون دره و چرا همچین بلایی امی سر آمون دره و روز به روزم بدتر بوستن دره. گیلانی که ان همه باید ثروتمند ببه. باید ثروتمند ببه. امان حداقل باید جزو پنج‌تأ استانی بیبیم که ثروتمندید و مردم نیاز به هیچی نریدی. در کدامین بادیه چاهی کردی که به آبی گوارا کامیابت نکردم؟ کجا به دستان خشونت‌باری که انتظار سوزان نوازش حاصلخیزش با من است، تیغ گاوآهن در من نهادی که خرمنی پربار پاداشت ندادم؟ می‌دانستی که منت عاشقانه دوست می‌دارم، می‌دانستی. و تو را من پیغام کردم از پس پیغام به هزار آوا که دل از آسمان بردار که وحی از خاک می‌رسد. سه، دو، یک، آتش. اواسط دههٔ 80 بود که یک بهره‌بردار مجوز برداشت 3 هکتار از شن و ماسه‌های این روستای زیبا را دریافت کرد، اما بر اساس شنیده‌ها، آن فرد با ارتباطات پشت پرده این برداشت را به ده‌ها برابر حد مجاز خود رساند. یه آقایی اومد 3 هکتار زمین اینجا گرفت، بعداً از توابع اطراف زمینا را خریداری کرد، سرمایه‌دار بودن، به هر حال خریداری کرد. ما هرچی داد و فریاد زدیم، کسی به داد ما نرسید. همه می‌گفتن این مجوز داره، باید برداشت کنه. ریزش کوه و مدفون شدن چند خانه و در آینده‌ای نچندان دور مدفون شدن کل. کسی دیگه اینجا مسئول نیست دیگه، مردم واقعاً کلافه شدن. جاده بسته است. برو پایین. برو پایین. دیگه شما حالیتون نیست گویا. کسی دیگه اینجا مسئول نیست دیگه، مردم واقعاً کلافه شدن. ایته جمله گم آقا، اشان امی زبانه بیگیفتید، امان بوخوفتیم. امی فرهنگه بیگیفتید، امان بوخوفتیم. امره از امی تاریخ دور کودید، امان بازم خوفته بیم. اونجا دارن هتل پنج ستاره می‌سازن. برده دیگه. اون پایین، باغ پایین شکایت کردن. آره. خود بالا هم تازه باغ چایی بوده. من از روزی ترسم که امی زاکان، امی نسل بعد امره نفرین بوکونید، به خاطر انکه فقط و فقط سکوت بوکودیم. چرا شهری که رودخانه‌هایی داره و اکوسیستم کم‌نظیر یا خیلی جهان بی‌نظیری که داره، چرا باید تبدیل ببه به کوه زبالهٔ سراوان؟ فاضلاب زرجوب چرا باید تبدیل ببه به آلوده‌ترین رودخانهٔ جهان؟ چرا باید تبدیل ببه به فاضلاب؟ چرا باید مرداب انزلی امان بیدینیم که از دست دان دریم؟ ده بحث مرگ و زندگی بو. شیرابه‌هایی از او کوه زباله، از او فاجعهٔ وحشتناکی که اشان تنستید بر سر گیلان باورید، که کم‌کم از شیرابان آمون دوبو امی آب آشامیدنی دورون. چیزی که من خوردیم، می خانواده خوردی، می رفیق، می آشنان و تک‌تک کسانی که اوشان امره خاطره‌ای با هم داشتیم خوردن دوبید. و تک‌تک درگیر هر کدام ایته مشکلاتی داشتیم. نشستیم به امید جوونای کم جرأت بی‌انضباط ماجراجو، مردای قهوه‌خونه‌نشین حراف بی دل و جرأت. نشستیم به امید اقدامات دیپلماتیک حضرت اشرف‌ها، امرای خودستا، رجاله‌های سیاست‌باز که به جای خیراندیشی برای مردم مثل دزدهای سر گردنه فقط به خاطر خودشون می‌جنگن. اگر حکومت تهران قادر نیست از حق ملتش دفاع کنه، خدای این ملت که قادره.